Kpɛnkpɛn mɔ, mi jo mi ɖe lɛ do wɛ zɔn bɔ mlɔ a na saisi avɔ ce, a na convoquer we trolo. Xojlawema lɛ ko wa agba mitɔn ji egbe basi azan 10tɔ jɛ asun xwe fo ko atɔn nukun ɖokpotɔ e mɛ mi tin te tɔn mɔ. Bɔ a na nyɔ ɛ ɖɔ Le Patriote wɛ wa yi Zakpota bɔ a mɔ ɖɔ mlɔ ɖɛkpɛ ɖokpo din lɔ, wɔ kpodo asi etɔn kpo ye gbɛ ye ɖe lɛ, bɔ asi etɔn saisi avɔ etɔn atɔn bɔ e ɖɔ kpawo, a ma yi gan hɛn avɔ ce go. Mi jo mi ɖe lɛ do, a jo nu ce lɛ kpo do na mi wɛ, bɔ e ylɔ hwɛ asi etɔn mɔ. Bɔ na xo lɔ yi gbɔn, a xɔ Le Patriote egbe tɔn, a na mɔ nu mɔnkɔtɔn xia d'e mɛ. Bon, Le Matinal ji wɛ mi na yi na we kpɔn bo na ɖɔ na we ɖɔ mlɔ matinalement wɛ wa mlɔ mlɔ CENA din e ɖɔ ɖe ye na bayi gbɔn bo na yi o gletoxo gan lɛ mɔ, chef quartier kpo chef village lɛ kpo xo ɖɔ na we nɛ mi te nɛ, bɔ e kan do fi le: la CENA fixe la clé de répartition. Répartition ya, a mɔ ɖɔ Le Béninois Libéré wɔ wa ɖɔ kpɔn ɖɔ mlɔ la CENA tranche entre l'UPR et le BR et publie la liste. Donc a na nyɔ ɛ ɖɔ mlɔ vodide ɖe mi bayi, acɛkpikpa si afɔ adokɔtɔ ɖe mi bayi nɛ wa yi nɛ lɔ, a na nyɔ ɛ ɖɔ mlɔ UPR kpo BR kpo ye lɛ wɛ ɖe ta tɔn. Din mɛ ɖe na nyi kɔmɛgan lɛ, ye ko ɖe ye tɔn mɔ bo ɖɔ nɛbi nɛbi ɖe ɖokpo ɖokpo yetɔn lɛ ye ɖo to akpaxwe ɖokpo ɖokpo. Dabaru ɖɔ emi lɛ nyɔ ɖokpo ɖokpo yetɔn lɛ mɔ: UP Le Renouveau 2919 localités, BR 2367 localités selon la CENA. A nyɔ ɛ ɖɔ mlɔ ɖe CENA bayi lɔ gbɔn, mɛ ɖokpo ɖokpo gletoxo ɖe ji e na kpacɛ ɖo lɛ wu nɛ ye ɖɔ na we nɛ. Bɔ mi tɔn sɔn finɛ kpɔn, wɔ mi na yi Kufo mɛ na we, bɔ Le Potentiel wa mlɔ mlɔ mɛ ɖe o abiɔ abiɔ ca ɖe sin o toxoɖɔgbɛ e ze bo ɖɔ mlɔ ye lɛ na sin ayi ɖo CES to tolavi mɛ lɛ, a mɔ ɖɔ mɛ ɖokpo ɖokpo atɔn flɛn din lɔ ye ɖɔ ɖe e ze lɛ gbɔn e ma nyɔ. Amɔ nawɛ ma ka nyɔ gbɔn? A xɔ Le Potentiel egbe tɔn, a na mɔ xia d'e mɛ. Be nu e to jijɔ e din, e ma cici ni ɖɔ mlɔ Beninvi lɛ bi kpata mi je yi hwɛgbo tin sa ya, mi jo na ɖɔ hwɛgbo na mi ɖe lɛ din ya? Matin Libre wɔ wa ɖɔ librement wɛ emi na ɖɔ xo nɛ to afɔnu egbe, bɔ a mɔ ɖɔ mlɔ afɔ ɖe ɖe togan mitɔn te e cici ɖɔ mi jo na ɖɔ hwɛgbo na to mi ɖe lɛ cɛncɛn mɔ, bɔ e kan do fi ɖe ɖɔ: situation socio-politique au Bénin, Wadagni, le rendez-vous avec l'histoire, des prémices d'une réconciliation nationale. O kanbiɔ wɛ e te mɔ bo ɖe o togan mitɔn do fi le. Bénin Intelligent wɔ wa mɔ ɖɔ mlɔ o kplɔnyiji alavɔ mɛ ɖe jo na yi dɔn yɔyɔ din lɛ, a na nyɔ ɛ ɖɔ mlɔ yewo ɖe ɖe ta tɔn to e nyi résultat bac mɛ lɛ, bɛ sin osɔ din lɔ ye na bɛ akpaxwe awetɔ mɔ wɛ Bénin Intelligent kan do fi le: baccalauréat 2026, 50 500 candidats admissibles, place aux épreuves facultatives et à l'EPS. Le Matin wɔ wa ɖɔ afɔnnu din lɔ wɛ emi na ɖɔ kpɔn nu e jɔ to totaligbe mitɔn to Kouandé dɔn. A na nyɔ ɛ ɖɔ yo ɖe nyi o tɛro tɛro enɛ lɛ, terroriste lɛ xo ɖɔ na we nɛ mi te nɛ. A nyɔ ɛ ɖɔ mlɔ ye ko sɔ wa mɔ bɔ egbe tɔn e ma kpa ye. Amɔ ɖe ye wa ga yetɔn ma kpa ye kpa ye kpali, a na mɔ ɖɔ kponɔzɔnwatɔ mitɔn lɛ ye neutraliser ye, hu kpo kple kpo yetɔn ɖokpo kpo cro kpo wɛ ye hu kɔn nyi do kɔmɛ bo sɔ bɛ ahwannu yetɔn lɛ, bɔ Le Matin ɖɔ emi na ɖɔ xo mɔnkɔtɔn. Le Parakois wɔ wa ɖɔ bɔlu xo ji wɛ emi na yi na mi to egbe kpɔn bo na ɖɔ na mi ɖɔ mlɔ nu e xo ye te bo ɖɔ Coupe du monde enɛ lɔ, a na nyɔ ɛ ɖɔ mlɔ o Français yovo lɛ ye siɛn wu gan Maroc mɔ, bɔ o sɔ ye hɔn wa yi agɔ awe wɛ o Maroc ɖu ɖo o France si mɔ. La Nouvelle Tribune wɔ wa yi mɔ kplɔnyiji alavɔ ogbɛ lɔ bi kpata tɔn lɛ mɔ, bɔ a mɔ ɖɔ ye to ye ɖe lɛ to tito ye ɖe lɛ mɛ. A na mɔ ɖɔ kplɔnyiji alavɔ ɖe nɔ do o français gbe lɛ te ɖɔ ye lɛ, ba ye ba ye kpo, bi kpata hwlakɔ wɛ ye lɛ zun bo bɔ ye ba ye kpo to o ma mɛ mɔ. Bɔ L'Affiche du Jour wɛ mi na do fo egbe tɔn na we kpɔn bo na ɖɔ na we ɖɔ mlɔ mɛ na nɔ nukɔn na o Sénat yɔyɔ ɖe na ɖo ayi e te ɖo to mitɔn mɛ din, a na mɔ ɖɔ mlɔ ye su kpɔ. Azinkpo ɖokpo ɛ ka to flɛn, yewo ɖe din ji na ɖu gan flɛn ye su kpɔ mɔ wɛ L'Affiche du Jour e wa ɖe affiche yetɔn lɛ do fi ɖe bo wa kan: président du Sénat au Bénin, un fauteuil, plusieurs potentiels candidats. Ni a ma na to janhwlɛn kpodo mɛ ɖevo kpo, a na ze kwɛ towe kpɔn yi awe bo na xɔ xojlawema lɛ bo na mɔ nu ɖe e kan d'e mɛ lɛ. A na sɔ to kpikpɔn to kan ji ɖiɖi a to vijra kpodo alɔnu alɔnu kpodo enyɔ wa Ange kpodo Désiré tɔn kpo, bɔ vijra ɖɔ ni yi sɔ.